Jak ci niy być sorōniym na wiesieli? Wiesieli i pochōwek to sōm take dwie zajty chopskigo, to wiyncyj, i babskigo, to już myni, żywota. Skuli tego musicie zawdy dować pozōr i genau miarkować, iże na weselu baba mo szlajer, coby i mitesrōw na fresie i świdratych ślepiōw, puchlatego kichola niy było widać. A na pogrzebie tyż mo szlajer, coby kożdy myśloł, iże ôna ślimto, kej tak na isto, to sie festelnie chichro, iże sie tego swojigo chopa ślimoka pozbyła. Inksze sōm ino farby tych szlajerōw, chocia to terŏzki roztōmajcie było. Na pogrzebie to sie dowo do beku zarozki. A na weselu dziepiyro na bezrok, chocia sōm take boroki, kere ślimtajōm już na drugi dziyń, kej przijdōm ino do sia, kej do inymentu wyczyźbiejōm. No ale miało być przodzie ô wiesieli. To tam ô tym, jak niy dostać sie za sorōnia, kery na tym fajerze ślimto i jamruje, a na pogrzebie to by ino tańcowoł. I co by już ci bōł downo tymu pisoł i godoł Karlik ze Kocyndra, trza festelnie dować pozōr, bo ludzie fajrujōm rōz ino na wiesieli, chocia tak prowdōm, to przi szajdōngu wiyncyj uciechy mŏ i baba, i chop, a fajeru niy robiōm. Po jakymu? No to suchejcie, dŏwejcie pozōr, bo to, co terŏzki rzykna, to je choby ino ciostek do pecynka chleba, ze bele jaki gymby tej tego niy dowiecie. Przi wydowaniu sie, przi żyniacce nojważniyjsze je, kimś to tyż tam na tym fajerze cowiek je. Inakszyj kej sie żyniolym, inakszyj kej sie drużbōm, a jeszcze blank inakszyj kej ino ci familiantym, wesielniokym, kamratym ôd chopa, niy dej Pōnbōczku, iże ôd panny młodyj, abo ino takim, co to sie wrōł na krzywy pychol na tyn fajer. Wydaj ô tych muzykantach, dmuchoczach, kelnerach i tych, co knipsujōm, ô szoferach, tych niypytanych hacharach ze siyni, niy godōm. Nojgorzij to mŏ chop, kery sie bydzie żyniōł, kerymu już ôd proga niywtore szydliwie śpiywajōm. Bele mōmy ziyncia, bele mōmy ziyncia, co nōm bydzie, panie, proł. Badnijcie sie takigo boroka, styrcy borok, choby kryka w kiblu, dyrgoce blady ô szkubej ze trzitydniowym szkucinōm na fresie, we blank nowym, możno piyrszym rŏz, piyrszym ôd kōmunije, czŏrnym ancugu, ściśniynty, skrympowany westōm, ze szlipsym zaknōłtlowanym pod karkym, we nowych lakszułach, zdziebko za knap, bo take ino dostoł po szwagrze, i kerymu terŏzki dziepiyro sie spōmniała starzikowo powiarka ô tym, jak fto chce sie piwa szluknōńć, to przeca niy musi zarŏzki cołkigo browaru sie lajstnōńć. No to styrcy choby leber, ani gracy niy może do kabzy wrazić, bo jeszcze by mu fto pedzioł, iże wiesieli to niy gracka we cymbergaja, zakurzić sie tyż niy moga, bo już na ta jego yma gawcy, coby sie dziury niy wygoroł we szakecie abo we galotach, możno i ancug mŏ na bor, abo coby niy mioł ci smrodlawego dychu, kej bydzie musioł, musioł dać kusika swojij babeczce, kej farŏrz wtyknie mu tyn rink na palcysko. I ani sie piwa szluknōńć tyż niy poradzi, chocia po tym wczorejszym kawalerskim fajerze, kaj cingim dlō niego tańcowali blank sage, szykowne frele, wygumulnoł jak pomamlany kanol, lynzyk mioł choby zola ze cieślikowego tryjtka, a gowa nikej kastrol na pranie. A naôbkoło styrcōm ci te wszyjske sōmsiadki, wszyjske stare klafty do kupy ze kamratami klachocami, kerzy sie prziszli sam pogawcyć na tego ślimoka, kery sie biere ta krapyka za baba, choby naôbkoło we familoku niy było inkszyj, gryfniyjszyj. I chocia to niy naskwol, ale kożdy tak szeredzi, coby wszyjske genau słyszeli, co sie ô młodym żyniolu i jego freli godo. I niy ma sie co dziwać, kej to niyjedyn poradzi ci ôd zokrystije jeszcze pitnōńć na ôstuda szwigerfatrōm, ftorzy sie już radowali, co endlich ta swoja pokraka już ze chałpy szibnyli, chyba że majōm złociokōw cołko kupa, ale to już je inkszo pora galot. Tu mi sie spōmnioł Adik ôd Gerliczki, kery niy poradziōł ściyrpieć tyj cołkij szpicatyj gocki przi fajerze i na dziyń przodzi, jak wylazowoł na te kawalerske, to pedzioł bōł wszyjskim we chałpie tak: Ida terŏzki furt, a kejbych jutro do kościoła prziszoł za niyskoro, to mogecie napoczynać już wszyjsko beze mie. A ludzie poradzōm być ôszkliwi i tak dopolić jak mało fto. Przeca wszyjsko, co przi takim cyrkusie godajōm, to je tak, choby fto drzizga za pazusko wraziōł. „Kuknijcie, jakie to ś niego borajstwo, taki je mlicok, a już sie musi żynić. Możno co napochoł, chocia tego po mody niy widać”, godo jedna klafta. „A poklafty jakiś ich sie zrobiōł, chocia ś niego zawdy bōł śmierdzirobōtka”, pado inkszo, kiero ino sie wydało, kiero ino sie wyda, i tak sie żodnyj roboty niy chyciła skuli tego, iże chop je na tela gupi i może beztōż bakać jak izel na grubie. I bydōm tak dalszy godać ô cerwōnyj fresie, ô perkatym kicholu, ô tym, iże krōmfleki modo pani mŏ krziwe, a możno niy krōmfleki, ino szłapy, ô wianie, kere mody erbnie abo i niy. Bydōm ôsprawiać roztōmajte wice, a to iże kej fto sie lajsnie cielno kalymba, cielno krowa, to i cielicek je jego, a to iże we jeji antryju ciżba była na ôdwieczerz karlusōw aże do wczoraj, to, że modo je za spaśno, to iże je za fest szrank i take tam roztoliczne gupoty, jak zawdy, kej zowistniki ślejzōm sie do kup. Terŏzki ôjce, abo jak to godajōm, szwigerfatry abo świekry, ôjciec ôd modego żyniola to mŏ ino dować pozōr, coby gorzoły stykło aże na trzeci dziyń, bo wtedy ino dziepiero mody sie bydzie mōg do porzōndku szluknōńć, kej ci sie na isto kapnie, co za gupota zmachlowoł. I terŏzki niy mŏ kukać do izby, kaj sie modo przeblyko, coby ujrzeć, eźli mŏ wszysko, co chopowi do dobrego życiŏ potrza. Zasik ôjce ôd moduszki, ôd modyj pani niy mogōm pokazywać, iże intlik już utropa ze dziołchōm majōm zbyte, iże niy bydōm musieli uważować, kaj ôna ci sie na ôdwieczerz smyko, wiela karlusōw godo do sia szwager, abo coby przed ślubym nic niy napochała, niy nagōniyła, a kej już, to coby sie tyn gupi ôchyntol, kery sie jōm weźnie, niy kapnōł. Ôni tyż tyn cołki fajer muszōm do ôstatka zmachlować, festelnie dować pozōr, coby wszyjske weselniki swoje gyszynki dali, a do kabzōw tajlōw ze ausztojeru niy tkali, bo kej już ze cerōm majōm pokōj, mogōm sie spōmnieć, kej same sie żynili. „Wiysz, Antonicku, za miesiōnc bydzie 25 lŏt, kej sie za cia wziynã za chopa”, pado tako jedna isto do swojigo chopa przi wiesieli cery. „A możno by my ta jakigosik wieprzka zaczaśli, wusztu narobili, co?” „A dejżeś ty pokōj, babo”, pado na to jeji chop. „A dyć co tyn kormik je tymu winowaty, co żech sie ze cia 25 lŏt tymu ôżyniōł?” No i tyż ôjce ze ôbiōch zajtōw muszōm zważować, coby za tela niy ôsprawiać roztōmajtych wicōw, bo ôd ôsprawiania wicōw, ôd błoznōw je taki wigejc, kery genau wiy, co i jak we dobryj asyście pedzieć. Terŏzki familijo, bezuchanty napytane i te, co pierōnym wiy, jak sie sam znodli na tym wiesieli. Wiesieli to je fajer, za kerym młodzi muszōm bulić, a niy tref we szynku na Polnej abo u Pejtra, kaj idzie deczko poszkacić. Tu szkacynio na zicher niy bydzie. Do kościoła trza sie przikwanckać, bo terŏzki kożdy mŏ jakosik wideokamera, kerōm knipsuje, a nojbardzij tyn fal, kej wszyjske we kościele dŏwajōm gyszynki. Bo terŏzki je tako mōda, co i gyszynki musi farŏz popyrskać. A na tym wideo blank genau idzie ujrzeć, fto i co dŏwo, chyba że to je zalakowany kuwert. Jak już sam miano pokazuje, to je wiesieli i na tym ci fajer majōm przylazować ino take, kerym je szpaśnie, szpasobliwie i wtore jeszcze poradzōm sie chichrać, choby im ze zowiści leberka mieli puknōńć choby krupnioki. Zowiść to je nojgorszŏ choroba. A trza wōm wiedzieć, iże przi takim fajerze jak wiesieli, to niy ma co zowiścić, bo tyn, co sie żyni, niy bydzie sie mioł intlik lepszyj niźli my. Jimu staro tyż do wyćwika i to możno zarozki już na drugi dziyń. Jak niy modo pani, to na isto świekra już do pozōr, coby mody pōn niy mioł nic do śmiychu. A podwiel co, wszyjske bydōm udŏwać, iże im sie wszyjsko podobŏ. Torta je świyżŏ, a masŏrz niy wywarzōł we szynce swojich fuzlapōw, abo niy wlecioł starce gybis do nudlzupy. No toż farŏz modych pokropiōł, ringi na palcyska wraziōł, ôfiara, co łaska, na gibko przerachowoł, te, co gyszynki mieli dać, to dali i na ôstatku już przed kościołym sujōm na tych modych. Kejsik byli to miedzioki, lebo złocioki, ale terŏzki to by wiyncyj chopa gawcyło, coby je zbiyrać, niźli byłoby tych, coby klepoki ciepali. I beztōż ciepiōm teroz jakiś kunfeti abo ryżym, bo po to ci sie pewnikim żŏdyn niy bydzie schyloł. Mode idōm do autoka i kto srogszy angiber, to lepszyjszy autok bierze na borg. U nos na Pniokach tak latoś przikarycyli telo limuzyna, kerōm blank niy poradzili do zegrōdkōw na Krojce wjechać. Rest napytanych depce piechty, abo fto tam cym kto może dokulać. Trza sie ino uwijać, coby tam do tego szynku, do tyj gospody, kaj je te weselisko, niy prziklechtać sie na ôstatku, bo możno niy styknōńć dlŏ nos placu. A przeca kej my już sie festelnie wykosztowali i na gyszynk, i borlinowy ancug ze hymdōm i bindrym, to przeca niy pōjdymy do dōm ô suchym pysku. Kożdy weselnik musi mieć we gości jakosik dobro mietła, znaczy sie blumy, choby je wziōńć ze wiyńca, kere leżōm na grobie przociela, kerego dziepiyro wczoraj przed połedniym pochowoł, jak pisoł kejsik Karlik ze Kocyndra. Takõ mietła trza wartko dać młodyj pani, coby być piyrszy, bo tych ôstatnich zołwizoł żodyn już niy boczy i niy miarkuje, co tyż to przysmyczyli ze sia. Mo sie rozumieć, że taki istny, napytany weselnik musi tyż być wysztiglowany, coby go za sorōnia, gruberoka abo orgola ludzie niy wziyni. Nojważniyjsze ale, coby chycić dobry plac przi stole. Czym bliżyj młodych żynioli, tym lepszyjszy plac, bo te, co tam bedinujōm, ze kożdym jodłym nojprzodzi targajōm do nich. Jodło je jeszcze gorke i na tablecie niy ma jeszcze ściepkōw, kere kucharzowi ślecieli na dyliny. I zasik niy zawrzeszcze: „Dejcie pozōr, jo je sam, jo jeszcze mōm prōżny talyrz!” Doczkej, czowieku, bo kej sie zicnōm kole młodych, to do cia tak by tak przijdōm, ino nojwyżyj tyn na samym zadku stoła może mieć knap ze roladami abo kluskōma. Niy bier tyż, chopie, piyrszy do gracy lampusa i niy rycz: „Zdrowie młodyj pary!” Bo to zawdy na napoczniyncie godo jedyn ze drużbōw abo ôjciec ôd pana młodego. No i cobyś sie niy ôpowożōł brać swoje kwiotki nazod, bo ci jodło niy smakowało, alboś za mało wysłepoł gorzoły. Ze słepanim tyż je terozki roztomajte. Sōm take angejbery, kere ino jakesik zekty abo drinki dowajōm. Niy jamruj, niy wajej, ino trzim sie sztram drużby, bo taki herski drużba zawdy mo dlŏ lepszyjszych byzuchantōw skukano normalno gorzoła, coby im te diosecke europejske abo amerykańske wynalŏzki jelitōw niy szpryngli. Musisz tyż, chopie, dować pozōr, cobyś za gibko niy ślecioł pod stōł, bo te weselisko może zetrwać i ze dwa dni i żol by ci niyskorzij było, iżeś niy dotrzimoł do czasu, kej nawalōny szwigerfater przikludziył ze lauby tyn nojlepszy nopitek, bimber, kery trzimŏ ino dlŏ sia na medikamynt. No jeszcze może przi tym ci ftosik na palstycka nastōmpić. No toż mōmy po ôbiedzie, niy hepej, niy żgej widołkōm we zymbolach, niy ôbrzinej pitwokym pazurskōw, niy ściepuj jeszcze szaketa, bo przeca bydzie jeszcze kupa roztomajtych błoznōw, a widzicie, prŏwda, i uciechy. Możesz deczko ôsknurtować binder, ale niy za wiela i musisz boczyć, iże to je wiesieli i niy szukej szeslōnga, coby sie legnōńć, niy sebuwej szczewikōw, boś niy w dōma, jeszcze twoja szwaja ftosik powōniŏ, albo ujrzy dziury we fuzeklach i bydziesz mioł gańba i przedrzistane. Terozki przidzie raja na roztomajte toasty. Tu musisz na isto festelnie dować pozōr, coby sie sōm niy zgańbiōł i inkszych niy zesrōmoł. Po tych wszyskich ryjdach ôd szwigerfatrōw, ôd ślimtajōncych mamulkōw i po podziynce ôd młodych, no i po tych poruch szlukach, mogesz coś dlŏ szpasu i ty powiedzieć. No ale niy tak na tyn przikłŏd. Kej my już terozki bydymy łazić, kej nasza hopcula sie wydała. Abo już zaś niy godej do młodego żyniola. No toż witōmy ôsmego szwagra we naszyj ferajnie, byśmy sie mogli szkata na dwa stoły pograć. A blank już niy idzie powiedzieć do tyj, co sie wydowo: „Spōmnisz sie jeszcze, Erna, jak my zawdy tyrali we krzoki na Balzam Gōrce, albo jak ech cie broł na bance we Parku Kultury na 1 moja?” Niych cie Pōnbōczek brōni, bo to było downo, a weselnica sōmsiadkōm niy chce wyzdradzić, jako je staro. A jak młody żyniol bydzie fest nogły, to cie jeszcze bez pysk prasknie, zymska wytrzaśnie. Niy lza tego godać, choby wszyscy, choby to i była prŏwda. Tyż niy spōminej, coście ze młodym pōnym na dziyń przed żyniackōm machlowali we agencji towarzyskij, abo u młodyj piōntkowyj ze drugigo sztoka. Moge za to powiedzieć tak. No toż, coby ci sie, kamracie, dobrze dzioło, a że dzioło to harmata, to coby ci sie dobrze harmaciło. I wszyjske pewnikym zmiarkujōm, iże to skuli nocy poślubnyj godŏsz. Bydōm cie mieli za wigejca, chyba że bydziesz godoł, cobyś ty poradziōł młodego żyniola we prycholu zastōmpić, kej tyn już niy bydzie poradziōł. Tego sie tyż niy godŏ, chocia wszyjske gynał miarkujōm, iże we ta noc tyn borōk, wōl niy wōl, niy bydzie wiedzioł, na co mu Pōnbōczek tyn wichajster we galotach doł. Tyż dej pokōj wszyjskim starym ciotkōm, wszyjskim zŏwitkom, junkferōm, jeszcze inkszym krapykōm i niy godej. No, to terŏzki żeście już sie na isto nażarli, jeszcze sztyry lolady wciepliście do neca pod stołym. A to skuli tego, iże terŏzki zawdy fajery bajslujōm we roztōmajtych szynkach, gospodach i tyż niy mogesz ryceć na cołki karpyntel. Emil, dej pozōr, niy wtykej tych widołek do kabzy, bo ône niy sōm strzybne, ino aluminianne. Jest ci tyż gryfny zwyk, iże tyn, co ryjda trzimie, szluknie deczko ze lampusa i rzōndzi: „Gorzko, gorzko!” A to skuli tego, coby sie młodzi kusika dali, niby dlŏ ôsłody tego cołkigo żywota. No ale tu tyż trzeba dować pozōr, kej sie już rycy: „Gorzko, gorzko”, to niy bier sie do kusikowania młodej sōmsiadki. Staryj tyż niy, bo sie jeszcze Bōg wiy co ubzdŏ. Wrŏcŏ sie tyż szykowny zwyk oczepiny. Tu, chopy, musicie uważować, coby sie tam niy ryć, bo jedyny chop to młody pōn, kerygo wszyjske dziołchy sie go niy doczkały przywlyc do ôłtorza, pierōm ci go po gracach, aże wiōnek ôsklōntuje z tyj gowy młodej pani. Jest ci przi tym zdziebko uciechy, bo idzie grajfnōńć kero młodŏ dziołcha tam, kaj wy wiecie, a jŏ rozumia. Ino te już żeniate muszōm to robić tak, coby jejich starŏ to niy ujrzała, bo moge być już po wiesieli haja. Oj, gync pnioch.